Нохчалла денъеш, нохчалла Ӏалашъеш. И дебош долуш долу Ӏалашо ю вайн. Вай нохчий хаза бертахь, бахамаш цхьатерра боцуш, вовше хьагӀ, гамо а йоцуш, хаза бехаш болчу хенан чохь хилла йолуш йолу хаза хан дагалецийта, иштта Ӏалашо ю шуна. Эзар саг вовшах кхетча, шиъ бен вацахь, вай тахана дийца дезаш, даржо дезаш хьал ду аьлла хета суна. ГӀиллакхна а цхьана агӀор айпе долу, цхьа айпе юкъайолу, маттана а цхьа айпе юкъайолу. Аса уггар хьалха Далла тӀе болх биллина, аса шозлагӀа чӀогӀа вай къомах теша со, вай къомана вай мотт беза. Иштта вай гулделла ду-кх вай нохчийн мотт бийца, цӀена бийцийта, дешнаш диц ца далийта. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Делан цӀарца болх дӀаболабо вай, лараме телехьовсархой, ладогӀархой. Тахана рогӀера передача ю нохчийн истори, культури, культурологический проект «Нохчийн синкхетам» олуш йолу. ШолгӀа передача ю вай дӀаязъеш. Вайга хьошалла бехкина бу вай нохчийн меттан, гӀиллакхийн талламхой. Уьш шуна бовзийта луур дара. Аьтту агӀор Ӏаш ву Хачукаев Ӏела, Гихтара вахархо. Ӏела, хьо марша а вогӀийла. Аьрру агӀор Ӏаш ву Кадиев Руслан. Иза Хьалха-Мартан тӀера вахархо ву. ТӀаккха вай передачехь дакъалоцуш ю Петирова ПетӀамат, «Гоч» журналан коьрта редактор. ТӀаккха вай тахана юха хьошалгӀахь ду Гихтара вахархо волуш волу Амирханов Ӏарби, «Нохчийн гӀота» олуш йолчу хӀусамехь. Шу массо а марша а догӀийла, Дела реза хуьлда, хан карийна вай тахана вовшах кхетийта, дистхилийта, шу хан хиларна шуна Дела реза хуьлда. Накъостий, суна вай юккъе дуьллуш дерг хӀун ду вай къамелехь, вай вовшахкхетарехь, вай кхеташонехь? Нохчийн гӀиллакхех лаьцна, нохчийн Ӏадатех лаьцна къамел дийр ду-кх вай, Дала мукъалахь. Дуьххьал дош дала луур ду суна Хачукаев Ӏелига. Ӏела, дийца тхуна хьайна хууш дерг нохчийн гӀиллакхех лаьцна а, нохчийн цӀена мотт бийцарах лаьцна а. Вай тахана хӀара къамел дийцаре диллар ла а дац. Лазаме хӀума ду вай тахана айдинарг. Лазаме хӀунда ду хӀара? Вай къоман мотт кегирхоша мелла а тесна-битина, лахлуш, бицлуш лаьтташ сурт ду. Вай махкахь оцу теле-, радио белхалоша беш болх болуш а, хӀетте а эшаме боьдуш бу мотт, суна гуш ду и, хӀунда аьлча со дешаран хьукматехь балхахь ву, и кегирхой суна хьалха бу. ЧӀогӀа дог Ӏовжош новкъа хета суна оцу Ӏамархошна, царна нохчийн маттахь, шайн ненан маттахь тӀекӀел яккха кхо-йиъ цӀе хууш ца хилча, хьуьн диттийн, акхаройн, чӀерийн, бецийн, иштта кхидӀа а. Ас кхин къоргенаш юьйцур яц, мотт-м цӀераш хаарх мотт ца хуьлу цунах, нагахь санна оцу меттан хазалла, куьцаллаш, диттийн генаш ахь дӀадаьхча, деккъа дӀа цхьа гӀад дисча, эрча долу-кх и дитт, оцу тайпана меттан хазалла, куц деш-деш, дустарш, кицанаш, аларш, забарш, иш хӀетал-метал, оцунна тӀекхуьуш бац вай кегирхой. Бала болуш а бац, цундела ду-кх вай тахана хӀара дуьйцуш дерг, кхин ялх саг вовшах кхетча, эзар саг вовшах кхетча, шиъ бен вацахь, вай тахана дийца дезаш, даржо дезаш, хӀара лазам муьлхха а цхьа дарба вай лаха дезаш иштта хьал ду аьлла хета суна. Нохчийн мотт дӀабаьлча, нохчийн гӀиллакх дӀадаьлча, къам дӀадалар ду-кх и. Дуьненан юкъара ЮНЕСКО боху организацо хьакхайкхина лаьтташ ду. 2030-гӀа шо ду моьттуш ву-кх со, со гал ца ваьллехь, дуьнен чуьра дӀаболуш ткъех сов къоман меттанаш ду аьлла. Оцу юкъахь нохчийн мотт бу цара. Цхьа цӀеххьана хьайна хезча-м, нохчийн мотт дӀа муха бер бу? Масийтта миллион долу нохчий аьлла хетий? Делахь цара дуьйцург бух болуш дуйла хаьа-кх хьуна, ахь ладоьгӀча, кегийрхойн мотт ца хаьа бийца. Кегийрхой буьйцу ахь-м, гӀеметтахӀоьттина нах а, шерра дӀабийца, муьлххачу а дуьненан дахаран цхьа агӀо схьа а лаьцна, юкъа кхечу къоман дешнаш а ца далош, дукхахберг вай нохчий буьйцуш мотт болуш къамел дан хууш ца хуьлу-кх вай. Ткъа моттий, гӀиллакхий дӀадаьлча, къам хӀаллакьхуьлуш ду. ТӀамца хӀаллакдан дезаш а дац и, Ӏалам бохамца хӀаллакдан дезаш а дац, мотт, гӀиллакх дӀаделлан къам доцуш ду. Цундела вай тахана дуьйцург Ӏаламат чӀогӀа мехала хӀума ду, лазам бу, юкъара лазам бу-кх хӀара. Нохчийн мотт дӀабалийта бакъо яц вай, хӀунда аьлча Дала вайна хьабелла кхидолу къаьмнаш санна меттанаш ду, оцу къаьмнийн а, тайп-тайпана меттан а маьӀна ца хилча, вай массо а цхьа мотт буьйцуш, цхьана куьцехь цхьа къам кхуллур дара Дала. Ӏеламнаха хьан ма-дийццара, Къуръан тӀехь яздина лаьтташ, ас шу тайп-тайпана кхоьллина, шу вовшийн довзийта аьлла дешнаш оцо гойту-кх вай, цхьана а къоман бакъо яц шайн мотт бицбан а, шайн гӀиллакхаш дицдан а. Цул совнаха вай мотт-м, вай гӀиллакхаш-м къаьсттина ду, аса кхечу къаьмнал вай тоьлла дуй, гӀоле дуй аьлла, дозаллаш дар дац сан и, делахь а. Суна, масала, нохчийн гӀиллакхаш карийна-кх тахана доцуш кхечу къаьмнийн. Ӏаламат хаза гӀиллакхаш ду уьш, тамашийна. Масала, гӀашлойн новкъа вахарца, тайп-тайпана хенаш йолу саг, кхо саг дӀахӀоьттича, церан дӀахӀоттар, куц-кеп, воккхачунна некъ битар. Некъ битар-м кхидолу къаьмнашший а ду, амма церан дукхахьолехь иза цуьнан даржций, цуьнан хьал-бахамций доьзна ду, вай екъа-декъа дӀа воккхаллица, цуьнан воккхалла лоруш буьтуш бу и некъ. ТӀаккха бер карахь долуш, жима зуда цӀеххьана вогӀуш воккха саг гича, дуьхьал кхетча, меллаша и бер охьа а дуьллий, иштта юьстагӀйолий дӀахӀуттуш, и гӀиллакх а суна ца карийна цхьана а кхечу къаьмнийн. ГӀо деача, тезет даьлча, лулахоша кевнаш хьаделлар. Мел тамашийна маьӀна долуш хаза гӀиллакх ду и. Хьоьга деана гӀо со хьан цӀийца гергара вацахь а, суна дакъа кхаьчча хьуна, со хьан накъост вогӀу бохург маьӀна ду-кх цуьнан. Иштта-м дийца дуккха а ду вай, ас таллам бича кхечу къаьмнашна юкъахь ца карийна, чӀогӀа дукха хаза гӀиллакхаш карийна суна, хьаша-да тӀеэцарца а, вахар-варца а, муьлххачу а вай дахаран агӀонаш схьаэцча. Масала, вай нохчийн мотт вай аьлча, вайна хӀинца дицделла, дисина дешнаш Ӏаламат чӀогӀа дукха ду. ТӀаккха аса волалуш дӀа ма-аллара, и дешнаш хьуна кара а дина, ахь царах пайда а оьцуш, ахь и дешнаш юкъадалош хилча а, тӀаккха а оцу нохчийн меттан хазалла сан хенахь болчу нахана дагадогӀу, и баккхийнаш хьалха вовшахкхетта пхьоьгӀанехь а, миччахьа а, чохь а гулбелла а, иштта Ӏачу хенахь цара буьйцуш болу мотт а кица далош, Ӏаламат чӀогӀа товш меттахь йолу забар ялош, хаза буьйцура цара. ТӀаккха забар а чӀогӀа мехала лоруш мах хадийна бу вай къомо. Забар вай муха хилла? Вай сагана цатам беш, цхьана сагана тӀедоьгӀна, цуьнца лаьцна, цунна новкъарло еш, цуьнан цатам беш ца хилла забар. Масала, оцу хьокъехь чӀогӀа маьӀний дийцар ду, цкъа пхьоьгӀанехь лаьтташ тӀевеана оцу юьртара лохчу дегӀахь саг. Кеста цо эцна керла куй гина царна, сурма куй. Лекхо хилла и куй. Цхьаммо забар йина-кх цуьнан: «Ва хьенех, и куй-м хьан дегӀал лекха ма бу ахь эцна», — аьлла. ТӀаккха массо а белабелла. ЦӀа вахча ойла йина цо: «Делахь, ма гӀо элира-кх аса». И дуьхьал вист ца хилла, цатам би-кх ас цунна. ТӀаккха сиха Ӏуьйранна вахана, и къинтӀера ваккха вахана. Иштта аса йинарг гӀо-забар яра, къинтӀера валалахь суна, аьлла. И куй аса эцна бу, баккъала а бан а бу и жима лекхо, сан дегӀе хьаьжча, хӀета-вуьта. Со цунна къинтӀера ваьлла хьуна, вуьшта, хӀара дегӀ Дала делла ду суна, ахь со къинтӀера ваккхарх. Нийса ца ло ахь Дала деллачу дегӀана, аьлла-кх цо цуьнга. ТӀаккха мел маьӀна долуш жоп делла оцо. Вай нохчийн цхьа хӀума ду, ворхӀ догӀа даьккхина долуш ду дош багара ара олуш. Оцо хӀун гойту? Боьрша сага шен дош лару деза. Зударш а лара деза, и дезам далахь, къаьсттина боьрша стага юкъ йихкина валахь, хӀета-вуьта а шен дош лара деза. И ворхӀ догӀа хӀун ду? Ойла цкъа хье чохь кхоллало, оцу хье чуьра цӀийца кийра йоьду, кийрара даг тӀе кхочу, даг тӀера легаш кхочу, легаш тӀера метта кхочу, метта тӀера дӀа цергаш тӀе кхочу, тӀаккха тӀаьххьара ворхӀалгӀа догӀа балдаш хьадоьлли, и дош арадолу. Иза васт ду, хаза васт ду иза, даллалц дешна, айхьа олуш долу ойла а яй, сих ца луш, цуьнан тӀаьхьалонан ойла а яй, хьесап дай бен ма ала бохуш. ТӀаккха аса даима а олуш ду иза, моттий, гӀиллакхий, муьлххачу къоман а олхазар ши тӀам бу. Царах цхьаъ дӀадаьлча, шолгӀаниг дуьсур ду бохург бакъ дац. Вай оцу меттаца санна лело дезаш гӀиллакхаш ду. Аса айса бинчу цхьацца кӀезиг-мезиг талламаш бовзуьйтур бу шуна, масала, дахаран даржаш аьлла билгалдаьхна аса, цкъа хьалха бералла волуш долуш ду вай адам. Боьрша сага ворхӀ нисделла аса и дахаран даржаш, зударий ялх нисделла. Бералла волчу хенахь юкъ ехкар олу вай. Пхийттара ваьлла юкъ ехкина цо герз хьаоьцу. Цул тӀаьхьа цунах хӀусамда хуьлу, ша волий, хӀусамда, нуц хуьлий, дӀахӀуттий. КхозлагӀа дарж цо тӀеоьцуш дерг берийн да. ТӀаккха берийн да оцу даржах чекхваьлча, оцу кӀант валахь кӀанта зуда ялайо, йоӀ маре йоьду, марда я стунда хуьлу цунах. Иза а доккха даржа ду. Цул тӀаьхьа деда хуьлу цунах. ТӀаккха воккха стаг хуьлу. Воккха стаг даржа хӀунда лерина ас? Цхьадолу къаьмнех схьакъаьсташ долуш ша вай воккха стаг дуьххьал дӀа къано хила ца Ӏа, хан яхана саг хила. Воккха стаг бохург вай даржа ду, дахаран даржа, хӀунда аьлча оцу воккха стега хӀора дош лардан дезаш, шегара дӀа хьекъал, кхетам дӀабала безаш, духарца, леларца лерина хила везаш, массо а хӀуманна тӀехь ша масал гайта дезаш, воккха стаг бохург онда маьӀна долуш дош ду вай. ТӀаккха тӀаьххьара ворхӀалгӀа верас хуьлу вай. Верас хилча, динна цӀийнах болу наха жоп дала дезаш вуй. Оцу хӀора даржий, оцу хӀора муьра, ас зеран хенан муьрш олу царах, церан шен-шен маьӀна ду, хьесап ду, дуккха а хӀуманаш и даржа тӀеоьцуш ахь дита дезаш хуьлу, цхьадерш хьуна лаахь ца лаахь тӀеэца дезаш хуьлу, синӀаткъамехьа мелла а хийцамаш а ло цара. Ӏела, кхин а цхьана хӀуманна жоп лохь, вай нохчийн къоман Ӏумар-хан мел билгалъяьккхина ю? Церан цӀерш йийца, Ӏела. Ша тайпа вай маьӀна деш, вай къомо билгалъяьхна хӀора адамийн Ӏумарехь хенаш ю. Масала, ворхӀара валар, пхийттара валар, гӀеметта хӀоттар, юкъ ястар. Церан хӀун маьӀна ду иштта билггала, хӀунда яьхна, церан шай-шай маьӀнаш ду, шай-шай ладамалла а ду, хӀунда аьлча ворхӀара ваьлла бохург иза ворхӀ шо кхаьчча, бусалба динца оцу берера маликаш дӀа а довлий, цунна дӀаяздеш вониг, диканиг долалуш ду. Нохчий, вай Ӏадатца, вай нохчаллица ворхӀара ваьллачул тӀаьхьа цунна кхетам кхиор болх цуьнан чӀагӀбан безаш бу нанас, дукхахьолехь ненахо. Юкъ яхкар, ас хьалха ма-аллара, и пхийттара валар ду, бераллех дӀа а къаьстина, оьшучохь даймохк ларбан тӀам тӀе хӀотта, шен дешах жоп луш, массо а хӀуманна, тӀаккха гӀеметтахӀоттар. ГӀеметтахӀоттара 33, 40 шо оцу юкъаметтехь дукха ерг и хан ю, и лоруш ерг а, цхьаболчара юкъ ясталц лара а мегар ду олу цунах, гӀеметтахӀоьттина бохург, гӀе, гӀад, цуьнан кхетам, синкхетам, цуьнан дегӀаца, могушаллица дуьззина кхачам хилла бохург ду. КхидӀа локхалле хьалакхаьчча и, тӀаккха и тӀаьххьара ханна юкъ ястар иза, сага шен могушаллий, шен синкхетамца, шен амалца хьаьжжина, вай билгалъяьккхина яц, кхузткъа шо доьжучу шарахь ястар. И гӀо юкъ ястар цуьнан шена тӀехь дитина ду, амма цо ша шен лаамехь и юкъ яьстича, оцо боху: «Со хӀинца тахана дуьйна тӀемало вац, со воккха саг ву, со къано ву, со маслаӀатна, гӀо, дика, масал гайта, иштта оцу хӀуманна гӀонаш ву-кх», — бохург иштта. Иштта и ворхӀара валар, юкъ яхкар, пхийттара валар, гӀеметтахӀоттар, юкъ ястар, и йиъ хан ю-кх вай цхьа билгалъяьккхина, вай нохчийн къоман. Дела реза хуьлда, Ӏела, хаза хьехам бу, Дела реза хуьлда, Дала сагӀа дойла. Ӏела, вай кхин цхьа хаттарна жоп ло, вай нохчийн гергарлонаш маса тӀегӀа долуш ду? Вай къоман гергарлонаш аьлча, оцу гергарлонаша вай къастош хилла, сайна хаарх-хетарехь боху аса, иштта ворхӀ тӀегӀа ду вай. И ворхӀ бохуш долу терахь вай дукха нислуш ду вай, иза ма дукхахболчарна хууш ду, шуна а хаа хир ду и, вайна ма-хаъара, ворхӀ сигал латтий, ворхӀ неӀ ялсаманехь, дуьнен чуьра дуьне доьхча цкъа а юхар йоцу ворхӀ хӀума, дукха-дукха и ворхӀ лелаш. Масала, вай дуьненан Ӏилманчаша хьаэцна хӀокху маьлхан серло а, ахьа цунах дӀаса охьадийлча а, цуьнан хьан гучуйолуш ерг а, оцу вай Ӏилманан гӀирсашца хьан гуш берг ворхӀ бос бу. СтелаӀад дӀахӀоьттича, цу тӀехь аша тидам бинехь, ворхӀ бос бу, дукха-дукха иштта ворхӀ. Ламаз деш вай сужде дахча, лаьтта охьахьакхалуш ерг ворхӀ меже ю. Иштта и ворхӀ тӀегӀа ду-кх вай гергарлонца: вежарий, церан бераш шичой, церан бераш маьхчой хуьлу гӀошина. Оцу маьхчойн бераша вовтархой, божарий, зударий йовтархой олу вай. Иштта чекхбевлча, тӀаккха кхочушверг. Кхочушверг бохург оцу дашо ша маьӀна до, хьесап хьан доьлла вай, гӀо дикане а кхочуш бохург ду иза, чӀирана а кхочуш бохург ду и. Цул тӀаьхьа цӀийнах нах олу вай, цӀийнах нах дӀабевлча, тӀаьххьара ворхӀалгӀаниг гергарлониг олий. Иштта охьабоьдуш лами бу и. Масала, ваша а ца карийча, чӀиран шича а, маьхча а, вовтархо а вацахь, тӀаккха кхочушверг, цуьнан чӀир эца вай Ӏадаташ хилла, амма цӀийнах вара аьллий, гергара вара аьллий, чӀир эцар магош ца хилла. Иштта и ворхӀ тӀегӀа, иштта а вай кегирхошна кест-кеста вай керла дохуш лару дезаш хӀумаш ду-кх уьш. ТӀаккха салам-маршалла хаттар, куьг далар а, иштта а чӀогӀа довш лаьтташ вай кегирхошна юха а керла даха дезаш ду. Дехошка вай куьг луш дац, салам-маршалла луш. Ненахошка а ца ло, стунцхошка а ца ло. ТӀаккха воккха стаг, дукха йоккха башхалла йолуш воккха стаг валахь, цуьнга куьг кховдор а гӀиллакхехь лоруш дац вай, цунна мара а иккхина вистхила веза. Хасиев Сайд-Мухьаммада соьга бажий куьг луш дац элира, кхечу Ӏилманчашца иштта со дагаволуша, цхьаболчара и тӀе ца оьцу, делахь оцуьнан шен маьӀна хета суна иза бажий куьг ца далар. Зударий цӀа бахийтина дӀасабевлла, оцу зударшца йолу юкъаметтиг галъяьлча, вай шиъ бажалла боху хӀума дӀадаьлча, вай шина бераш шичой ца хилча ца болу, хьо суна уллора ву, дехой а, ненахой санна бохург, и маьӀна хила йиш йолуш хир ду кхин, бажой куьг ма кховдаде аьлла, иштта. Иштта, Мухьаммад, дийцамарш дукха ду вай, саррат ца хилла а Ӏийча, нохчийн гӀиллакхий, нохчийн меттах лаьций, оцу къамелана вай чаккхе хир яц, делахь вай кхин а дош ала, гӀошинга дистхила, ладогӀа гулделла ма дай. Ӏела, Дела реза хила, хьайн къамелан дика масалш далийра ахь, дика хьехам бара ахь бинарг. Вай нохчийн Ӏадаташ, гӀиллакхаш дара ахь дийцинарш. Вай, Дала мукъалахь, цу гӀуллакхана гулделла ду-кх вай, иштта дийца а, калдаккха а. Дала мукъалахь, вай тахана вовшахкхетар коьрта Ӏалашо хӀун ю соьга хаьттича, иза вай нохчийн къоман меттаца бала болу дела, вай дона сагатдо дела. ТӀаккха гӀиллакх, гӀуллакх, вай лелларш, гинарш уьш дона дийца а, калдаккха а аьлла, вовшахкхетта ду-кх вай, Ӏела. Ӏела, Дала мукъалахь, вай кхин а ахь масалш далор ду аьлла хета суна, кхин а хьоьга дош лур ду вай. ХӀинца суна дош дала лаьа Хьалхара-Мартан тӀера вахархо волуш волу Кадиев Руслане. Руслан, дийца хьайна хеттарг, вай, ас ма-аллара, тахана иштта вай гулделла ду-кх вай нохчийн мотт бийца а, цӀена бийцийта а, дешнаш диц ца далийта а, тӀаккха вай нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх дона, кегий тӀекхуьуш болу вай кегийрхой буй, царна бовзий дӀакховдадо аьлла иштта гулделла ду вай. Хьайна лууш дерг, хьайна ала лууш дерг дийца. Тхан юкъахь вара цхьа воккха стаг. Кегий долуш ду иза. Совет Ӏедал тӀе а далий, хьуьжарехь дешна вара иза. Цигахь нохчийн хьуьжарехь долу жайнаш дешна вара. Цо элира цкъа цхьана къамелехь шен: «Хьан матта юккъе хийра элп деъча а, аз деъча а», аз элира цо, элп ца элира, аз деъча хьан матта юккъера аз дӀадаьлча, оцу меттан къоман, оцу хьан халкъан, оцу къоман гӀиллакха а цхьана агӀор айпе долу, цхьа айпал юкъайолу, маттана цхьа айпал юкъайолу аьлла. ТӀаккха вай хӀоттош ша грамматика, Яковлевс, хьан къоман стаг вац, иза хьа а веана, цо хӀоттийна ю. Хьо дӀа талла волавелча, и йиш йолчу агӀора оьрсийн грамматика, оьрсийн синтаксис, церан бакъонаш нохчийн матта а йохуш, цу бухахь нохчийн маттан масалш гулдеш яздина. Ешарна, язйирна чолхе хилар бахьана долуша, ша дифтонгаший, дехий доций аз билгал ца доккхуш йина аьлла а ду цуьнан. Ткъа хӀинца ахь кинчик йоьшуша, нохчийн маттахь кинчик йоьшуша, хьалха а дара, хӀинца а ду, и аз я деха ала деза, я доца ала деза, я дифтонг йолуш ала деза, я доцуш ала деза. Вай оцу йола Мациева кинча тӀехь доцуш долу дош хьуна нислахь, и муьлхачу агӀор ала деза ца хууш хуьлу вай. ТӀаккха бераша ишколехь йоьшуш лаьттачохь, Ӏамош лаьттачохь, оьрсийн маттахь санна йоьшу нохчийн маттахь. Зама долчохь зама, алаш долчохь алаша, лом долчохь лом, безам долчохь безам, Ӏуьйрене, суьйрене бохуш, лукхуш эшарш ю. Шайна язда ма-дарра доьшу цара хӀара, иштта деша, вуьшта деша баьхча, хӀара иштта язйина долу дела доьшу аьлла. ТӀаккха и вай хӀинца цхьаболчара хӀун олу аьлча, хьан дифтонг хӀума иштта язйина еза, дехий доций аз деза. Ахьа сан шина баттахь хьо Ӏамош Ӏийча, Ӏемар ду кхуо. Шина баттахь, кхаа баттахь, 30 шарахь нохчийн маттаца гӀуллакх дохучара а боху, тахана а хала ду шайна еша нохчийн маттахь. ХӀунда аьлча и предложение хьаэца а дӀайоьшуш хилча. Хьа цкъа еша еза, иза шозза еша еза, хьа иза тӀехкхиархьама. Шадерг дац, дукхагӀолахь, маца гӀуллакх доцучунна наггахь бац нисло, и хӀума хӀинца еша волавеллачунна дукха нисло, ну, а кхузахь гоч ду. Гоч ду ца хаьа. Хила дезаш дерг гоч дара. Дара. Гоч журнал олий дӀадуьйш даьлла. Хьа мукъам, эшар, цуьнан вад, тилха таханлера грамматика царна. И вай муха нисъян езар хьуна аьлча, хӀара кириллица вай хьаэцча, латиница эцча, гуьржийнаг эцча, хьенан график, грамматика, элпаш а хьаэцча, тахана кириллица юл Ӏампалш, проблемаш хуьлу цуьнца. И оьрсийн маттахь ешар тӀера дӀа а даьлла, и нохч ма хуьллу, къаьсташ нохчийн маттахь язъян ца хилча, нохчийн маттахь нийса йоьшур яц. И цхьадолу элпаш вай дохуш дац, вай матта юкъера а дац. Цхьадолу аьзнаш а дац. Амма дуккха аьзнаш довш лаьтта, вай грамматика нийса ца хилар бахьана долуш. Деха доцу аз билгалдоккхуш ца хилча, дакъа долчохь дакъа олу. Дуккха а ду-кх уьш хӀинца масалш далда, кхидерг дан вай, язъян боккха болх язбалла, дуккха а ду-кх и санна долу хӀума. И грамматика царна цхьа бина хийцамаш бина-м боху, суна ца хаьа хӀун хийцамаш бина. И чаккхенгахь хезаш доцуш долу, хӀара цхьана агӀора хьо и дош лега волавелча, хӀара иштта цхьа яздан дезаш ду, дӀакъасто дезаш ду, къастам хила безаш бу бохуш, чаккхенгахь на детта. Ти. Иза новкъа дацара иза, массо а къоман а, массо а метта а ду иза. Вайна тӀаьхьа, вайн маттана ницкъ бина, вайн маттана Ӏаткъам бина, кхин мотт бацахьара, оьрсийн мотт бацахьара. И нохчийн юлчул а, меттан юлчул а Ӏампалш, проблемаш хилира оьрсийн маттана. Царна тӀехь английский мотт белахь, тахана вайна тӀехь нохчийн мотт санна, я кхин мотт белахь, я французийн мотт белахь. Церан а хилира, кхин вай чу юлчул а яккхий проблемаш хилира церан. И цундела вай цхьа жимма аьлча, ма хуьлу оцу оьрсийн маттахь, оцу кириллица, оцу элпаш царна, ма хуьлу ешар къастош, грамматика кхолла езар-кх вай, синтаксис кхолла езар, иштта дуккха хӀума ду, оьрсийн маттахь доцу дела, вай маттахь дац бохуш, матца, и хӀинца дукхаллин ши де дош, дешнаш, лексик алсам ялар нохчийн маттахь хьекъале ду, дешан ларташ ховшахкхетар боху. Къамел дакъош ховшахкхетар ду-кх иза. ХӀинца цӀердош, хандошца, ши цӀердош ховшахкхетарца. ХӀинца, масала аьлча, цхьаммо яздо заз даьккхина. Нохчийн маттахь цхьа дош ду боху. ХӀун дина? Даьккхина. ХӀун? Заз. Хандош, цӀердош ма ду иза. Кхочуш хилла цхьана яздо. ХӀун дина? Хилла. Муха? Кхочуш. Я деепричастие хуьлу цунах, я наречие хуьлу цунах, куцдош хуьлу. А хьо вахана цхьа хьаьжча, дукхахьолахь заз даьккхина. Оьрсийн маттахь даьккхича зацвела. ХӀинца и дош цхьана яздо деза, я къаьстина яздо деза, хьуна оьрсийн мотт хаа безаш бу-кх. Кхочуш хилла, исполнилось. Иштта масех бӀе дош ду уьш. Хилла ца Ӏа уьш, ас дагардарехь. Хьо тӀехь хьаьжвелча, дукхахдерш, шадерш аьлча санна, и цхьана яздеш дерш, вай мотт хьекъалуш берш, оьрсийн маттахь цхьана яздеш долу дешнаш ду. Бакъе йолушехь, къамел дакъош къаьстина яздо аьлла долушехь, иза уггара хьекъина некъ бу аьлла, хьан лексик са яьлла хьекъина некъ бу аьлла билгалбаьккхина а бу, дешнаш са яккхар. ХӀора са яккхар мотт, хьан матта санна ма ю дуккха хьан дош кхолла, керла дош кхолла некъ. ХӀинца цхьана дашца нохчийн маттахь 12 дош даккхало цхьана дашах. 12 дош даккхало. Оцу 12 дашах лелаш дерг уггар дукха, ас дагардарехь, ворхӀ дош ду. Важа пхи дош дайна ду. Цхьадолу дешнаш шиъ бен лелаш дац. Уьш долу 10 дайна ду. Ахь пайда оьцуш ца хилча, дайна ду кхин уьш. ХӀинца хьан дифтонг язъян, я деха доцу аз билгалдаккха йиш йоцуш, и гӀоьналлин хандешнаш ду, ву, бу, ю. Церан уьш а, церан форманаш а тӀеетташ, тӀеетташ, тӀеетташ. Бохург а оцу дашах кхетийта гӀерташ. Ахьа дифтонг ца язйича, деха доцу аз билгал ца даьккхича, и дош ца хуьлу-кх цунах, неӀ ца далу-кх, и уьш тӀеетташ а талхийна, эшийна. ПетӀамат, тӀаккха хьоьга даха хаттар хир ду. ПетӀамат, дийца, хьайн дахарехь нохчийн мотт хӀун меттиг дӀалоцу? Де дика дойла массеран. Мотт иза цхьа дешнийн вовшахкхетар, цхьа гулар хилла ца Ӏаш, иза аьрдахар ду-кх, иза адам аьрдахар матто гойтуш ду-кх. Суна сайн шадолу дахар вайн маттаца а, вайн къомаца а доьзна ду ала хета-кх суна, и ала сайн бакъо ю моьтту суна. Уггар хьалха нохчийн меттан хьехархо ю со, тӀаккха сан хӀора де нохчийн маттаца доьзна, нохчийн меттан дуьхьа къахьоьгуш хилла-кх, маттаца а, махкаца а, вайн гӀиллакхаца а ца доьзна долу хӀума аьрха а хета суна, даго тӀе а ца оьцу-кх суна. ПетӀамат, тӀаккха ала, хьайн дахарехь, ахь меттан хьал кхиорехь, ахь мел дакъа лаьцна, дийца, ПетӀамат? ХӀораммо шега дӀабахьалур болу мохь лоцу-кх тӀе. Уггар хьалха хӀара мотт безар, нохчийн меттан хьехархо хилар хета суна, шолгӀа, ши шо хьалха хӀара «Гоч» журнал хьадиллина, цу тӀехь къахьега йолаелла. Иза сайгара вайн къоман цхьа дакъа хета-кх суна, совгӀат эр ду ас, дакъа а хета суна, оцу меттан хьал тодарехь юкъадиллина. Журнал болх дуьненан литература нохчийн матте яккхар ду. Цигахь сан цхьа бераллера цхьа сатийсам а, хӀетахь суна цхьа нийса ца хеташ хилла долу цхьа хӀуманаш цхьа кхочушдар а санна хета суна. Дуьххьара суна вайн нохчийн мотт бен, нохчий бен дуьнен чохь цхьа а къам а дац, цхьа а мохк, кхин мотт, мохк а бац моттар-кх суна. Жима йоккха мел хуьлу, дуьне довзар. Дозанаш шор мел ло, кхин а меттанаш, кхин а къаьмнаш, хӀара дуьне доккха хилар, шадолу хӀума кхета йолаелчи, суна массара а буьйцуш берг нохчийн мотт хилла лаьара-кх суна. Кхин меттанаш а уьш дуьнен чохь уьш хӀунда ду, нохчийн мотт а цхьа церан могӀара ца латтахь, ша жима тӀехь хӀунда бу олий хетара-кх суна, ла а ца лора соьга иза. ХӀара гочдарш тӀехь къахьега йолаелчи, окху тӀехь ша болу нах а нохчийн мотт буьйцуш бу, дуьненан гӀараялла говзарш тӀехь болу церан турпалхой, туьйранашкара шадолу дийнаташ нохчийн мотт буьйцуш ду. Массо а хӀума, кху журнал агӀонаш тӀехь болу ша болу турпалхой, дийнаташ, туьйранийн турпалхой, яздархоша шаьш кхоьллина берш, уьш массо а вай цхьа мотт буьйцуш, цхьаьна цхьа нохчийн матте даьккхича, нохчийн мотт буьйцуш хилар. ТӀаккха цхьа мел даган хаам хилар-кх суна цунах, маслаӀат хилар-кх суна цунах. И сайгара, бакъдерг дийцичи, сан сайн цхьа ницкъах я сан цхьана ондаллех я хӀума хир а дац, дукха гочдархой бу кху тӀехь къахьоьгуш, амма и гочдархой вовшах тоьхна, цхьа идея хьалха а теттина, И дукха тӀелацар ду, сайниг кхидерг, дика накъостий бу суна, оллехь журнал дешча кхуьнан агӀончу дуьсташ хуур ду. Хаза говза гочдархой, баккъал кху балхах дог лозуш, кху балхах баккхий беш, шаьш дечу хӀуманна ойла тӀе а ерзийна, къахьоьгуш нах бу. ТӀаккха, ПетӀамат, хьо нохчийн хьехархо белло хилча, дийца тхуна и кхачамбацарш муьлш го хьуна цу балха тӀехь? Уггар коьрта дона кхачамбацарш. Уггар коьрта кхачамбацар наноша шайн берашка мотт ца бийцар ду-кх. Нохчийн мотт ца бийцар, гӀиллакх мотт ца бийцар ду-кх. Маттан тайп-тайпана тӀегӀанашка а ма бекъалой, базар мотт, цхьа гӀиллакхе мотт, гӀуллакхалле мотт, цхьа шен-шен стилаш ю-кх цунна. Уггар хьалха гӀиллакх мотт ца бийцар, чохь нохчийн мотт ца бийцар, беран и мотт, оцу маттаца цхьаьна гӀиллакхаш ца марздар ду-кх уггар коьрта кхачамбацар, коьрта лазам и бу-кх. Тхо кегий долуш ас масех хаза билгал а даьккхина и, тхуна туьйранаш дуьйцар, тхуна назманаш олар, тхуна масалш даладора, кицанашца а даладора, цхьа муьлхха а дахарехь хьо ларвала дезаш долу хӀума кицанца, цхьа масалца, цхьа хазачу дийцарца, иштта дукханах тера хила мегар дац, дукханах тера хила веза олий. Цхьа турпалхой хилар-кх тхуна, шайх тера хила дог даийтуш турпалхой а хилар, шайх тера ца хилийта, церан санна йолу амал хала лардалийта, къахкийта цхьа типаж ю, и турпалхой а хилар-кх тхуна. Цхьа ПетӀамат, тӀаккха и шайн журнал болх муха дӀахӀоттийна бу? ХӀун халонаш го шуна шайн белха тӀехь? Журнал баттахь цхьа номер ара а йолуш, шарахь 12 номер ара ер ю аьлла, иштта болийна бара оха болх. Амма ша йолу хало, кхачам бацара ша дерга, ну, и арахеца таро ца хилар, цуьнца доьзна ду-кх. ИП йина цу тӀехь диллина ду иза, индивидуальный предприниматель ю аьлла. ТӀаккха дуьххьара цхьанах я стенах дӀаболуш йолаелира хьо и журнал дан, хьо ма майра стаг хилла аьлла, цхьамма хаьттичи, цхьа ойла а ца еш, цхьа сайн даггара ас делла долу жоп. Сан уггар хьалха Далла тӀе болх биллина ас, шозлагӀа, чӀогӀа вай къомах теша со, вай къоман вай мотт беза, маттана са а гатто, хӀара санна долу журнал хилча, кхунна подписчикаш хир бу, спонсорш хир бу аьлла, цунах тешна ю со, чӀогӀа вай къомах теша со аьлча, баккъалла оптимистка ю-кх хьо аьлла, жоп делира суна дуьхьал. ХӀетахь вай ю дера оптимистка, муха яц, Далла тӀе болх биллина, Делах теша волу стаг оптимист хила а веза аьлла. Иштта дара делахь а, дуккха а халонаш хаъелира суна, цхьадолу сайн моьттарш, цхьадолу хетарш, иштта бакъдоций, дуккха а генахь дуй хиира. Амма хӀетте юха а вай къомах тешар дӀа ца долу сан, амма уггаре коьрта, уггар хьалха Далла тӀе болх биллара дӀа ца долу-кх. Нагахь санна журнал кхане ялахь, хӀара баккъалла а вай къоман оьшуш далахь, хӀара хила деза аьлла а хетахь, кхуьнан оьмар еха хир ю-кх кхунна. Дацахь, цхьа хӀума ду, цхьа цӀе яьлла, йогуш хӀума йолуш, цхьа жима кхорбӀейлиг волу, жима хьоза хилла, олхазар, закарца схьа а кхоьхьуш, цу тӀе хи дуьттуш хилла. Ахь хӀун до, хьоьгара цӀе дӀаяйалур ма яц аьлча, сайн ницкъ кхочург ас дина, сайн хьалха, хьан хьалха долу жоп хир ду сан, сайн ницкъ кхочу барамехь ас. Со хьаьжна хӀара цӀе дӀаяйа аьлла. И санна, кхана Ӏуьйре вай берашна хьалха, вай къоман хьалха, цхьанна а хьалха баккха бехк а ца буьтуш, ша сайн ницкъ кхочург дан со гӀоьртина аьлла, меттиг бу-кх сан, юьхь ца йогуш и ала йиша. Дела реза хила. ПетӀамат, шу Дала аьтто бойла, аша беш берг оьшуш болх бу, онда болх бу, Дала мукъ лахь со теш ву. Шу дона Дала аьтто бийр бу, шу болх дика дӀа а гӀур бу, гӀо-накъосталла хир ду. Дала тӀаьхьа беркате дойла. Хьомсара накъостий, вай тахана хьошалгӀа Ӏарби волчохь ма дуй тхо. Ӏарби, дийца хӀара тхуна хьагарехьа, хьан хӀусамаш цхьа шира кепехь хӀоттийна ю аша, хӀара хӀун Ӏалашо йолуш йина ю ахьа хӀара хӀусамаш? Дийца? Шу марша догӀийла. ТӀаккха хӀара хӀусамаш кхузахь хилла хӀусамаш яц, хӀорш керла метта хӀоттийна хӀусамаш ю. Дуккханиг кхуза баьхкинчарна хӀорш хьалха кхузахь хилча санна, иштта ойла кхоллалуш хуьлу. ТӀаккха хӀара я Ӏалашо, со бераллехь, со дуьнен тӀе ваьлчхьана дуьйна дахь, сайна гина долуш долу вай къоман дахар. Чуьра дахар, вижар, гӀаттар, воккхачуьнца болу лерам, ларам, массо а долуш долу, сайна гина долуш долу хӀума, и сайна диц ца далийта, безам хетачунна безам хетийта, тӀаккха кегийчарна дийца а цунах, тӀаккха бӀаьрго хӀума хьан чӀогӀа лоцу лергочул а, и бӀаьрго лаьцнарг бакъ долуш хуьлу иза цхьаммо дуьйцинчул а, дуьйцуш дерг галдолуш хуьлу, бӀаьрго ма-дарра хьан оьцу. Цундела и бӀаьргана гайта а гайта, иштта цхьа ша лаьтташ йолу, аренца лаьтташ меттиг яра, и акхтарг доцург кхузахь цхьа хӀума а йоцуш. ТӀаккха кху меттехьа иштта вай 30-гӀий, 70-гӀий шераш чохьа вай нохчий хила болуш долу вай дахар, церан хила болуш болу бахам, чуьра салпал, цӀенош, лекха дагӀа а ца гӀерташ, гӀовши лекха бовла а ца гӀерташ, дерриг хӀума дахар цхьатерра а долуш, гӀовши хьаша да а воьдуш, хьеша чоь а йолуш, иштта хаза бахам болуш болчу вай нохчи къома, вай хаза куьцаш, кхиболу хьеший баьхча, царна дӀагайта, царна дӀадийца, и Ӏалашо йолуш ду, дозаллица дийца вай дан а ду иза, Дала мукъ лахь. ТӀаккха о нохчашкахь болчу дахаршкара, Instagram чохь, интернет чохь гуш телефонаш хетта массара, хӀара вайн массеран юкъара цӀа ду, шен яхана йолуш йолу хенан безам хеташ волчунна, кхуза хьа а веана, кхунах безам марзо а эцна, кху чу а веана, шен дагалецамаш а бина, иштта шен са мукъа даьккхина, дӀаваха йиш йолуш, массарна ков диллина, иштта хӀусам ю-кх хӀара. И Ӏалашо йолуш йина юра Дала мукъалахь. Кхин чохь Ӏенний, ваханний, иштта бахам аьлла йина яцара. Оцу гӀуллакхана ю-кх. Ӏарби, са дара хьоьга цхьа хаттар. ХӀара вайна ма хаъара, хӀара зама иблис чӀогӀа корзагӀдаьлла, шен болх жигара баьккхина зама ю-кх хӀара. Массо а хӀуманна хьалхатеттина кисий гай ду-кх вай. Ткъа хьол а, таро йолуш, хьал долуш дукха нах бу-кх, хӀинца ахь кхузахь хьегна къа а, ахь йина харж а, хӀара тхуна хьагуш делла, хӀара хазна а дӀахӀоьттина. Хьалхалера вай ширачу хенахь дина долу цӀеной, кеп, чур, йийбар, салпал, ахь ма-аллара, хьагуш болу сайрех буьйцина до, хьалхалера вай гӀудалкх, ворда, гӀуно хаза тӀулгех хьалайоьттина гӀу, хӀора охьадиллина йолу коьчал, кху кертахь суна хьагуш а, Ӏаламат ду-кх, ур-атталла котам бун ша тайпана йина ю ахь, дукха хӀумнаш ду-кх хьалхалера шира а меттигехь, хӀара хазалла а, я куьрк, масала, ша ма-дарра охьадиллина и писк долуш уллехь хила ма-еззара, хьал цхьа сурт куц доцуш а хьала а латийна, ахь хӀинца тахана хьо дӀаволавелча болх бан йиш йолуш а, ай мел йина йолу хӀума шайиг а хила безаш барамца а ю ахь. И ша дерг соьга хаьттича, нохчалла ю, хьан кийра буьззина, хьан син Ӏатамца йолу нохчалла ю и. И нохчалла, ас хьалха ма-аллара, хӀара гӀуллакх лело хьол дукха хьал долуш, аьтту болуш, таро йолуш болу нах бу, амма хӀара наггахь бен гур доцуш хьал ду-кх. И дӀалаьтташ болу Ӏам, оцу чу хецна йолу зӀакар даьхний, ацера, гӀургӀеш, бедаш, акха лелаш долу тӀедаьхкина кхин а кхузахь вай махкахь, тӀех долуш охьадиссина долу озар кхузахь соц. ХӀара нохчалла хьуна мичара хьаяьлла хьоста, цхьаммо дӀатеттина цхьа лаам, ницкъ гучубаккхар, тайпанца, деца, орамашца доьзна хир ма дай хьан? Алахь, цӀена ма-дарра, хӀокху вай тобанана а, хӀара вай къамел дӀасадаьржича хаийта а лаьа суна. Хьо сан юьртахо волу дела, ас бакъдерг хӀунда ца дуьйцу? Кхунах дозалла а до-кх ас иштта, нохча долу муьлхха а нохчийн къомаца, гӀиллакхца, оьздангаллица долчу хӀуманах хьо дог лазаш хиларна ас дозалла до-кх иштта сан юьртахо волуш. Реза хуьлда, Ӏела, хьан хаттарна жоп лур ду аса. ТӀаккха соьгахь чул дуккха а нохчалла а долуш, яхь йолуш, лааш цхьацца бахьаница а, хӀара санна хӀумаш, хӀусамаш я, уьш меттахӀотто аьтту а боцуш, дуккха нах бу. ТӀаккха аса динарг доккха хӀума дац, хӀунда аьлча сайгара художнико санна яздина диллина иза а дац, аша санна яздина дешнаш а дац, бераллехь волуш дуьйна дахь схьа 50 шаре волуша, деда, денана, Ненада, ненана, уьш болчахь цаьрца а, цара хьоьстуш, цара гойтуш, хьалкхиъна волуш йолу, оцу сайн жималлехь йолуш йолу безам, дӀаяхана йолчу хенан чохь болу безам, и меттахӀоттош тахана сайна оцу чу а веана, чохь иштта цхьа ах сахьт хан яьккхина, со дӀавахча, со а жималле вахча санна хета суна. Иштта иза цхьаьнгге хетта а ца дезаш, цхьанна проект чагӀа а ца езаш, даг тӀехь дӀаяздина, валлалц даг тӀехь лелар а долуш, сан, со санна болчеран а, шу а массеран а вай, стохар ма-аллара, 30-гӀа шере, 70-гӀа шер чохь а вай нохчий, хаза бертахь, бахамаш цхьатера боцуш, вовшийн хьагӀ, гамо а йоцуш, хаза бехаш болчу хенан чохь хилла йолчул хаза хан дагалецийта, иштта Ӏалашо йолуш йина. ТӀаккха куьркаца дуккха а доьзна вай дууш долу рицкъа, ахьар, хьаьаш, къарза, чуьппалгаш лехьош, денана, ненана юххехь дукха лелла со. ТӀаккха гӀота аьлла хӀокхуьнан цӀе тиллар, иза билгалдаккха лаьа суна, жима волчу хенахь, гечдойла, тхан ненада волчигахь гӀотанехь ягӀна со до, чӀинхой гӀота олуш, гӀотера лаккхаций даьхни а долуш цигахь, буьйсанаш йохуш, цига дӀа а оьдий, цигахь Ӏара со цуьнан царний. Иштта дерриге жималлехь хилла долуш долу дахар ду-кх, эла хӀара кхузахь кхин, вайн хаза хетар, яхана хан йолу дела. Вайн таханлера тахана вай кхуза гӀовш кхетта Ӏаш йолу хан кхана, цхьа хӀинцех вай валаза висанчунна иттех шо даьлча, чӀогӀа хаза безам хетар болуш, иштта и хӀума ду. ТӀаккха со комаьрша а волуш хилла хӀума а дац кхузахь дерг. Иштта Аллахь Дала гӀо а деш, цхьа Делан къинхетамца массара а оха иштта пхьешка куьйгаш царний дагалоцучу агӀорахь дӀабина гӀовш тоьхна бала бу кхузахь берг а. ТӀаккха хӀара массарна хаза хеташ нисбелла, иштта юьхькӀай хилла тхуна. ТӀаккха тахана шу санна нохчийн мотт безаш, нохчалла а дезаш болуш болчу наха мах хадош хилча, тӀаккха тхо тхаьш галдевлла аьлла ца хета тхуна, Дала мукъалахь, Дела реза хуьлда шуна. Кхуза дахкарна а Дела реза хуьлда шуна. Миччахьана ас тохара ма-аллара, Мухьаммад, хьоьга боху къаьстина, хӀара вай дӀахьош йолчу передача сан даг чохь яра, Ӏела а, вай массеран а даг чохь хилла йолчу передача ю хӀара, нохчалла денъеш, нохчалла Ӏалашдеш, и дебош долуш долу Ӏалашо ю вай. ТӀаккха оцу хӀуманна хӀара кхузахь вайн маьршо а ю, паргӀато а ю, Дала мукъалахь, хӀара хӀусам массо а нохчичунна, бусалба стагана йиллина а ю-кх, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Дела реза хуьлда шуна. Нохчалла денъеш, нохчалла Ӏалашдеш, и дебош долуш долу Ӏалашо ю вай. ТӀаккха оцу хӀуманна